Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Panikka mako anne Jenala siagang Embe, kusunrang chip robe, minawang skaterna. Sah. Oi, ye. Kemae mi tu nattang jero' nikka? Ante rong, mae anne nyo, baine, baine, na karo hana jumina anaknya. Katte ki sallo, ka jataungi na ero' kupa'nikka katte, ka tae janatta na ero' a'nikka. Katte taungi tawwa. Jam 1 mi. Aga anu minjo, makurung boya nyo. Makurung boya ka. Kemae na kuboya? Sigai baine, no, pero dinikka nello. Pati siri'ki. Tapi saya tadi tali anni. Pati siri'ki anu. Cuma misinya. Ini aja apa dingimang, itu siri'-siri' dingimang kan. Siri'-siri' kanaki dingimang iya. Saling betot tayang. Lo kurang kipakei sampai itu. Iya, Pak, ende. Macet, Pak. Jadi, Pak, nikka konyol dingimang, sallo nu tayang. Mau dimempoi. Jadi dingimang. Oke. Sallo diboya. Aja suro mempo, kalau nikka. Anre ni mempo rampi', mau anre ni mempo. Nyo mempo. Iya, minne sallo. Tuh, kemana kau? Mau tuh bala naga. Kau apa dengan bainennu? Mau terima itu, tuang. Ih, paka siri'-siri' nu. Aduh. Paka siri'-siri', nu kana anak. Oi, tongkoki rong siri' kan, nasiri'ki ri dingimangang, bali. Goyang rong bali. Manna apa ja balina, assala natongkoki rong siri' kan. Oh, iya, Pak, jadi mau boya nih. Mau rong boya balina. Hah? Nih aja. Iya, siri' kan mati siri' kicara dia. Di mama boya? Mau boya rong balina. Iya. Iya, Pak. Salina ka balina. Iya. Pati siri' kita mana baka mana ana' anne. Tai dimang, tai. Jari sia' jako anne nikka manna sambarang? Iya, pasang. Asal kutongkoki siri'na tau toa. Iyo, ka ta apa nu paka siri'-siri' ko kau. Bismillahirrahmanirrahim. Panikka mako anne Jenala siagang Embe, kusunrang chip robe, minawang skaterna. Sah. Tau goroka tena pada sabu ulangi. Hah? Minawangko ri nakke. Oh, pinawangi. Iyo. Oh, pa iyatu iya baineku. Dia punya anak se're ana'na. Oh, kodong. Nakua apa mau bantu? Jana se're pa ana'na, Pak. Tunggu dong. Iya mintu dong, apa. Baji', baji', ka nia' tongkoki siri'ka. Tena. Anu poreng tu barang. Tolong, iya mintu. Nakke sanna' nyi kurestui na menneng tu, anu poreng tu barang. Tolong, tolong, baji' nia' tongkoki siri'ka. Namung ballasa', inne mempasasangko. Iya, namung sessa. Cocok nih, ini minjo. Ganjana pun sanna' susah, nanti nomor. Iya mintu punna ca'di-ca'di injo ka belum mampu mengunyah, apa ta muntir taua mari ba amma'na injo, na anaka batu kerikil injo nakanreang, apa ta iya minne roko' ni nakanreangi. Gimana goyang ruko nih? Sembarang mo, injari mae anne sama konne. Jadi anuna, bura'nennu, bura'nennu je', kamma bura'nennu. Poro dikalennu je', poro pata'banganna bura'nennu je', kalenne, de, de, de. Porenne. Sami ni dia, Ji. Sami, sami. Ah, sami. Sami, sami, iyo. Sah. Oke. Je, nak nu di. De, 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 de. Action. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Teako mira. Lari tu bimbia juga, baji' namapungi. Sana ulah, ya. Deh, deh, ah, ini. Kamu. Ini, tamu, tamu, bismillah, kapan lagi, teman, ini? Saya. Teako makkala', teako makkala'. Ka luci bela. Satu. Teako tahan saya, rong. Satu, dua, action. Bismillahirrahmanirrahim. Panikka mako anne Jenala siagang